Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Нас 19-тәи ашәышықәса Кавказуааи аурысцәеи реибашьра аганахьала изҩыз драцәоуп, изҳәаз драцәоуп, еимак-еиҿакгьы ыҟазаргьы аҵыхәтәаны зегь акоуп, ҳажәлар рыԥсадгьыл иқәҵны имцарада уаҳа ԥсыхәа рызнымхаӡеит, иахҵәаны атәым жәҩан аҵаҟа ицеит. Ҳаиҳабацәа ахҵәара иазкны уи аҟара ацәажәара бзиа ирбаӡомызт. Избан ҳәа саназхәыцлак убас џьара снанагоит сара, аибашьраҟны уаҵаханы, уԥсадгьыл кажьны ацарада уаҳа ԥсыхәа узнымханы уаныҟалалак, насгьы уахьцазгьы апроблемақәа рыла, ачымазаҩра, иалыздраауеи, амлакра, ианаамҭамыз аԥсрақәа рыла ԥсҭазаарак уанақәшәалак, убри иазкны ацәажәара, алацәажәара аԥсуа иԥсихологиа иақәшәаӡом ҳәа сазхәыцуеит. Ирҳәараны иҟаз ҳабацәа. Ҳаԥсадгьыл ҳақәырҵеит, ҳахдырҵәеит, амҩаҟны ҳаԥсит, ара ҳахьааз иаҳҭахым ҳақәшәеит ҳәа. Ҳара убас ҳрааӡар акәызма? Убри ааӡара, ԥсихологиа, ааӡара система аԥсуаа иҳамаӡам ҳәа сазхәыцуеит. Ҳабацәа иҳарҳәаӡомызт, ҳара ҳаиԥш ахҵәара ду иақәшәаз амилаҭқәа ршьапы иахгыларазы, ассимилиациа рмыхьразы иахьынхо атәылақәа рҟны рхәыҷқәа ахҵәара иазку ажәабжьқәа рыла, иалыздраауеи, арыцҳарақәа рыла, аҵәыуарала ирааӡоит. Ус изырааӡои, ирхамшҭааит, дара ирхыргаз ирхамшҭааит, ассимилиациа рмыхьааит ҳәа. Аха ҳара ҳабацәа убас иазхәыцзар ҟалап, ҳхәыҷқәа убас иҳааӡар, ишәыргәынданы иҟалоит, зхы иақәымгәыӷуа, ишԥарҳәо, абиԥараны иааӡоит ҳәа иазхәыцзар ҟалап, ахҵәара иазкны ацәажәара уи аҟара бзиа ирбаӡомызт. Аха сара ԥыҭк, нас 15 шықәса санахыс ашьҭахь, сара иҭахханы иҭысҵаауа салагеит. Ирҳәар ирҭахымызгьы мҩақәак ԥшааны срацәажәеит. Сара сабдуцәа рҩыџьагьы, сандуцәагьы атәым жәҩан аҵаҟа ииз раԥхьатәи абиԥарақәа ракәын. Урҭ ранацәа, рабацәа Аԥснынтәи ицаз ракәын. 8 шықәса схыҵаанӡагьы сзааӡаз саб ианду Абыхәԥҳа Нуриа лакәын, лара Аԥснынтәи инеиз лакәын уахь. Атәым жәҩан аҵаҟа инеиз лакәын. Илдыруазгьы рацәан, аха нас лыԥсҭазаара даналҵ, сара 8 шықәса схыҵуан, уи лҟынтә исгәалашәо даараӡа имаҷуп. Аха нас, ишысҳәаз еиԥш, аамҭак ииасны, ԥыҭк схәыцуа саналага ашьҭахь, сара иҭысҵааит. Изҳәар зҭахымгьы, иахьынӡасылшо ала идсырҳәеит ахҵәара иазкны, аха ирацәаӡаны акы рҳәеит ҳҳәаргьы иашаӡам. Иашаӡам, иаҳдыруа, нас ирҳәаз ахәыҷқәа, ахәыҷ-мыҷқәа еизаҳгеит, нас аҭоурых ҭаҳҵааит, нас Османуаа рархивқәа рҟны иҳаԥшааит иахьынӡаҳалшоз. Убарҭ архивқәа рҟны иҳаԥшаази, нас ҳзацәажәаз ҳаиҳабацәеи ирҳәо еидаҳкылан, еиҿырԥшны, нас ишәдыруазар ҟалап, ахҵәара иазкны ароманқәагьы сымоуп сара. Убри ароманқәа рҟны схы иасырхәаны изҩит, иаҳдыруа урҭ роуп. 19-тәи ашәышықәсазы ҳажәлар ирхыргаз атрагедиа, аиаша ҳҳәозар, ҳара нас ишахәҭоу иҭҵааны иҳамам, макьана ишахәҭоугьы иаҳзеилымкааз азыҳәан, ҳажәлар рҿаԥхьагьы, адунеи аҿаԥхьагьы ишахәҭоу иаҳзықәмыргылаӡац абри. Иаҳзаамырԥшӡац. Сара сгәаныла, адунеи ажәларқәа ирхыргаз атрагедиақәа иреиҳаӡоу ирхыԥхьаӡалоуп ҳәа соуп абри арыцҳара дуӡӡа. Имариаӡам ажәлар рхыԥхьаӡара абжьеиҳараӡак рыԥсадгьыл иқәцаны, атәым дгьылқәа рахь ишԥасҳәари, ихьанҭахаргьы ҟалоит, аха абас рылаԥсара егьырҭ амилаҭ. Нас убра даҽазнык ауадаҩрақәа рақәыршәара сҳәаӡом, аха дара рақәшәара, рызегь абас иааизакны уанахәаԥшлак, ари ажәа хьанҭахазаргьы ҟалоит, аха ирҳәо иалагеит, агеноцид азуҳәаҵәҟьаргьы ҟалоит. Избанзар, шәнызқьҩыла ауаа рыԥсадгьыл иқәцоуп, иахьнеиз аԥшаҳәақәа рҿы еиҳарак раԥхьатәи аамҭақәа амлакра, ахьҭакра, ачымазара цәгьақәа изықәшәаз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны иԥсит. Абри Трабзон инаркны, иара Баҭым уҳәаргьы ҟалоит, Трабзон инаркны Варнанӡа аԥшаҳәақәа иахьабалак аԥсуа нышәынҭрақәоуп, иахьа иӡит, ҳа иҳаздырӡом, амала иҟоуп иара. Зқьҩыла ауаа мышкала ианҭахоз анышә иазҭоз ауаа анырзымԥшаауаз аамҭақәа аан. Урҭ нас цәыӡ дуӡӡоуп амилаҭ рзы. Урҭ рыбызшәагьы рыманы ицеит, рдыррагьы рыманы ицеит, рҿаԥыцгьы рыманы ицеит. Ус ауми, амилаҭ беиарақәа ҳәа ирымаз рызегьы дара рыла анышә иаҳҭеит. Уи азыҳәаноуп абри цәыӡ дуӡӡоуп зысҳәо, геноцид иадукылар ҟалап зысҳәо. Ҭырқәтәыла ианнанага аамҭа иҭбааны ҳахәаԥшроуп. Уажәы, 1861 шықәсазы Истамбул амаҳаџьырцәа ирызкны аҳәынҭқарра хеилак дук шьақәдыргылеит, муҳаџьирин комиссиа ахьӡын иара. Убри апрограмма аҟны убри ыҟан. Кавказынтәи уахь инеиуа аԥсуаа, адыгаа, нас ачерқьесцәа ҳәа ирышьҭан усҟан, убарҭ Ҭырқәтәыла рнырхара иазкын. Нас Османуаа ирҭахын Кавказуаа уахь инеир. Нас шәаргьы ижәдыруеит, аурысцәагьы ирҭахын ҳара ҳадгьылқәа, ҳара ҳакәӡамызт ирҭахыз. Адгьылқәа аурыс иҭахын, амилаҭ Османуаа ирҭахын, иааидтәалан ҳаус рыӡбеит, иркьаҿны иҳәатәызар, рнапы ааибадыркын, ҳаԥсадгьыл ҳақәырцан ҳарышьҭит. Аха Османуаагьы убри аамҭазы аимпериа дуӡӡа еилабганы ицуан, амч рымаӡамызт, зехьынџьара еибашьуан. Кавказуаа ирацәаӡаны, 1864 шықәса ашьҭахь ирацәаӡаны инеиуа ианалага, иахьындырхуаз аҭыԥқәа проблемахеит. Уи адагьы арыцхраара, аҳәынҭқарра аганахьала арыцхраара апроблема ду роуеит. Нас аҳәынҭқарра иара аполитика, ишԥарҳәо, ианаалоугьы мҩак рыԥшаан, иаҳҳәап, убри асулҭан иара иуаажәлар дырцәшәон. Сыхрыбганы схаҭыԥаны даҽаӡәы дааир ҳәа дахьшәоз азы Истамбул, абас амацәаз еиԥш иакәыршаны адгьылқәа рҟны Кавказуаа, Чанаккале, Бурса, Измит, Ескишеир, иалыздырауеи, Дюзџье, Адаԥазар, абас амацәаз еиԥш Истамбул иакәыршаны Кавказуаа ндырхеит. Уи ашьҭахь абри Ҭырқәтәыла иара иҩныҵҟа абри ақәырд етниситеи аҭырқәцәеи рыбжьара апроблемақәа ыҟан есқьынагьы. Убри апроблема аӡбаразгьы Самсун ақалақь аҟынтәи Алататәи Ҭырқәтәыла, Ҳаҭаи ақалақь аҟынӡак абас аҳәааны ақәырдцәеи аҭырқәцәеи рҳәаа, заҳҳәо етнисите аҳәаа аҟны, убырҭ реидыслара иаԥырхагахаразы Кавказуаа ндырхеит. Нас усҟан Сириа, ижәдыруеит, Сириа, Иорданиа, Османуаа рыдгьылқәа ракәын. Убрахьгьы арабцәеи ақристианцәеи рыбжьара иалыздырауеи, дара османуаа рполитика, рҳәынҭқарра аполитика иақәшәо аҭыԥқәа рахь индырхуа иалагеит. Уи иабантәыздыруеи, нас сықәра анынаӡа ашьҭахь сцеит сара, уи аҭыԥқәагьы збеит, аха уи аԥхьагьы османуаа рархивқәа рҟынтәи, ашәҟәқәа рҟынтәи уақәшәоит, ԥыҭк уанашьҭалалак иуԥшаауеит. Иара архивқәа рҟны иубоит, уақәшәоит. Сҳабацәа рҳәамҭақәа рҟынгьы иҟоуп. Қьафқьан мацара акәӡам уи, абри Амшын Еиқәа агаҿаҟны, Батумынтәи уалага, Трабзон, Самсун, Синоп, Зонгулдак, Ереили, Акчакоџьа, Қьафқьан, иахьабалак амшын агаҿаҟны аԥсуаа, Кавказуаа иӡхыҵит, иӡхыҵыр рҭаххеит, рыӷбақәа иҵааӷәырлан, ихәаҽыз дхәаҽит, иӡхыҵит. Қьафқьан аӡбахә иаҳа ирацәаӡаны изаҟоу, убра иазкны ажәабжь гәыҭшьаагак, Бигәа Омар ду Кьацыԥҳа Елиф лыӡбахә иҳәоит убри аӡхыҵра иазкны. Уи ашьҭахь, 1980 шықәсақәа рылагамҭазы, Қьафқьан саргьы сцеит, сара сыда ицазгьы рацәоуп, ҳнаԥшы-ааԥшит убарҭ ҳабацәа ирзыкны акы ыҟоума, аха уа анышәынҭрақәа ҳаԥшааит. Аԥсуаа рнышәынҭрақәа дара рыжәлақәа рыла, уи адагьы ааигәара иҟаз аҭырқәа қыҭа аҟны ҳцаны ҳразҵааит, ҳрацәажәеит. Урҭ иҳарҳәеит иҭкааны, ҳабацәа ирҳәон рҳәеит, даргьы аԥсуаа абра изхыҵын, даара аџьабаа рбан, ҳаргьы иахьынӡаҳалшоз ҳрыцхраан, аха даара иуаа бзиақәан, ргәылара бзиан, руаҩра бзиан зегь рыла, аха аамҭак ааит, ара изнымхаӡеит, иқәҵны Адапазар аганахь ицеит, иԥсыз дыԥсит, ара анышә дамоуп, иаанхаз иқәҵны ицеит ҳәа ҳарҳәон. Қьафқьан абыржәы уаннеилак, егьырҭ иахьыӡхыҵызқәа иреиԥшымкәан, уа ҳаԥык аҟоуп. Аҳаԥы игәоуҭоит, иаҳа идуун, иҭбаан, аха нас анышә ҭаԥсан ԥыҭк ихәыҷхеит. Убри аҳаԥаҟны ҳабацәа уа рыӷба иҵаулан ианӡхыҵы, иахьынхаз аҭыԥ ауп. Ҳа, усоуп ишаҳдыруа. Уи аҭӡамцқәа рҟынгьы аҩырақәа ыҟоуп. Ҳара ҳабацәа рыдагьы аамҭа-аамҭала уа инхақәаз шыҟаз убра еилукаауеит. Убра аԥыҭгьы амшын ала ишәаҽгазар ҟалап, аӷбақәа иҵааӷәырлон ажәытәгьы рҳәеит. Ҳара ҳабацәагьы ирыхьыз убриоуп, уа еилыскааз аҟарла. Убри аҳаԥаҟны инхеит аамҭак азы. Уи ашьҭахьгьы иаҳдыруа, уа рнышәынҭрақәа ыҟоуп ԥыҭк, иқәҵны Адапазар аганахь ицеит ҳәа, Қьафқьан аганахьала иаҳдыруа уиоуп. Даҽакгьы, зқьи шәи ԥшьынҩажәа шықәса ашьҭахь есышықәса убра Қьафқьан маи 21 азы еизара ду мҩаԥыргоит агәаларшәара иазкны, ҳабацәа ргәаларшәара иазкны. Сынтәагьы убра еизоит аԥсуаа издыруа аҟарала. Аҵарауаа ирҳәои, архивқәа ирҳәои ала ҳазнеир, сара сахаанӡам, иудыруеит, аха Кавказуаа абрантәи ианнеи, Османуаа аиашазы аҳәынҭқарра дуӡӡа еилабганы ицан. Аибашьҩы дырзнымхаӡакәан убас иҟан, уи адагьы актәи аибашьра ду аҟны ианаҵаха, Османуаа аргьы абџьар шьҭарҵуа убас азакәан рнапы анырҵан иҟан. Убри аамҭазы нас аруаа рҟны офицарны иҟаз аԥсуаа, кавказуаа маҷӡамызт. Уи адагьы нас ажәларгьы, аԥсуаа, кавказуаа ишәымдыруа, есқьынагьы абџьар бзиа ирбоит, абџьар иазааигәоуп, аибашьра иазыҟазоуп. Убри аамҭазы нас ахақәиҭра аибашьра апроблема анцәырҵы, Кавказуаа аԥхьа игылан уҳәо аҟара убри иалахәын. Шәаргьы ишыжәдыруа еиԥш, раԥхьа иргыланы Ашьхараа Рауф Орбаи дналакны, Емир Маршьан-ԥашьа иеиԥш, усҟан Ҭырқәтәыла ахьӡ змаз, ахьӡ-аԥша змаз, амч змаз аԥсуаа, урҭ рыдагьы Кавказуаа Мусҭафа Қьамал идгыланы, аибашьра рҽаладырхәит, ахақәиҭра аибашьра. Уи акакак ҳалагар, уи адетальқәа даара ирацәоуп, аха хаҵаралагьы рхы мҩаԥыргеит. Ус рҳәоит нас амц зымҳәо, мамзар аиашарала иазнеиуа аҭоурыхҩцәа, Кавказуаа убри аибашьра иалахәымзар, Ҭырқәтәылатәи ахақәиҭра аибашьра аиааирала изалгаӡомызт, иаҵахон зҳәогьы рацәоуп. Ари нас амҳаџьырра зыхҟьаз, акы, аурыс интересқәа, ҩба, аҭырқәа интересқәа, хԥа, ҳара ҳаидымгылара, хара ҳазымхәыцра. Абри аҩыза хара ахәыцреи аидгылареи ҳамандаз, аурыс интересқәагьы, аҭырқәа интересқәагьы акала ҳариааир, ма ҳарыбжьысны ҳцар ҟалон. Убри аамышьҭахь ҳара убра ҳаннанага нахыс, нас аҭырқәа ииҭахызи, аурыс ҳадгьыл иҭахын, аҭырқәагьы ҳауаажәлар иҭахын. Ҳауаажәлар иҭахын, аха иара итәны иҭахын. Иара ибызшәа рҳәо, иара иҳәынҭқарра иаҵагыло, иара иуаажәлар рыԥхьа аирго, убри иҩыза иҭахын. Уи амшалоуп аҵара система зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа уаҭырқәоуп, шәаҭырқәоуп, ҳаҭырқәоуп, уаҭырқәоуп, шәаҭырқәоуп, ҳаҭырқәоуп ҳәа убас ишцо. Уажәы сара Ҭырқәтәыла, схгьы иналаҵаны, иахьа саԥсуоуп зҳәо ауаа санрыхәаԥшлак, иџьасшьоит абри аҩыза асистема иалҵны ҳаԥсуаауп ишԥарҳәо ҳәа. Уажәы аиҭаҳәара даара иуадаҩуп иззымдыруа изыҳәан амала, 24 сааҭ уаҭырқәоуп, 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 уаҳа акымзарак аҟаӡам аҵара асистемаҿы. Аҭырқәа адунеи даԥсоуп, зегьы аҭырқәа рыла иалагеит, аҭырқәа рыла ицоит, аҭырқәа ида уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам. Нас убри азы дара ҷыдала аполитика мҩаԥыргон. Аҭырқә бызшәада даҽа бызшәак аҳәара азин аҟаӡамызт. Аҵара усгьы азин аҟаӡамызт. Ари Османаа рхаан раԥхьаӡа убра Истамбул школк аатызшәа иҟалеит, аха уи нас цәыкәбарк иаҩызоуп амшын аҿы. Уи акагьы алымҵӡеит. Ухатәы бызшәала аҩра аҟам, аԥхьара аҟам, аҵара аҟам, ацәажәарагьы азин аҟам. Иахьа хәлаанӡагьы уара уаҭырқәоуп, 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 уаҭырқәоуп. Ианамуӡа, Кавказтәи аҭырқәцәа шәоуп ҳәа усгьы ирҳәон. Абас ицеит кыр шықәсқәа, жәашықәсқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭа абра, нас, Асовет ҳәынҭқарра, абри перестройка, гласность рымҳәо, убри аамҭазы аибабарақәа ианалага ауп ҳамилаҭ аҿыхара ианалага. Уаанӡа рыцҳара дуӡӡа иҭагылан, аиаша шәҭахызар. Абри ассимилиациа аҳәынҭқарра амчала иныҟәыргон. Иахьа ассимилиациа еиҳаны иоуп, аха уи нас, абри глобализм заҳҳәо иаҳзаанагаз арыцҳарақәа инарықәшәаны ицоит. Сара 14 шықәса анысхыҵуоуп раԥхьаӡа Аԥсны аӡбахә саҳауа саналага, Ҭырқәтәылатәи газеҭк аҿы исаҳаит абри 78 шықәсазы абраатәи ахҭысқәа. Сара иџьашьаны аҩны сааины саб саниазҵаа, иашамзар ҟалап, Аԥсны аԥсуаа ҳаӡәгьы днымхаӡеит ҳәа сеиҳәеит. Уазхәыц, ара аӡәгьы дыҟоуп ҳәа рыздырӡомызт. Саб рыцҳаҵәҟьа имаҳаӡацызт ицаны иааз, ирҳәоз, ажәлар рҿы зегьы рҿы изланеиуаз. Усҟан нас уи аҩыза аҭагылазаашьа. Амала нас-нас аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аамҭа аҽаԥсахит, аҵыхәтәантәи аамҭақәа нас ажәлар зегьы ирбо, ираҳо иалагеит, раҳа иазҿлымҳахо иалагеит, Аԥснытәи нас аҭагылазаашьагьы ажәлар рахь инеиуа иалагеит. Иԥсаҭа бзиахааит Владислав Григори-иԥа Ҭырқәтәыла днеиаанӡа ҳара ара ҳаахьан усҟан, ауниверситет ҳаҭан, аха даннеи уа ҳаан ҳаргьы. Ара ԥсшьара мшқәа ҳалаҳәан, Аԥсны аҳәынҭқар адиаспорахь, иуаажәлар рахь рнеира, зегьы раԥхьаӡа аԥсуаа жәлар аҳәынҭқарра шрымаз, аҳәынҭқар дышрымаз, даҽазнык рхаҿы, ргәаҿы иаанарԥшит. Владислав Григори-иԥа Ҭырқәтәыла инеира, ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқар аԥсуа жәлар рԥылара, амни, рыхшыҩ иаҵаа иҵәахны иааз, ихәыҵаҵәахны иааз, абри ахәа ақәыԥсаны иааз амилаҭ хдырра, аҳәынҭқарра ахдырра еиҭа ицәырнагеит. Иара, нас, уи, са еиҭасымҳәаргьы зегьы ирдыруеит, нас, иҟазшьа даҽакала иаан, ажәлар рызнеишьагьы оумакала дақәшәеит, иажәақәагьы даара ргәаҿынӡа, рхаҿынӡа инеиуа еиҭеиҳәеит. Уи нахыс, абри, зны-зынла ак ҟамло, абри кнопкак уақәыӷәӷәазшәа, иаразнак зегьы мааҳәуеи? Абри Арӡынба Ҭырқәтәыла инеира ажәлар рҿы зегьы абас иаанарҳәит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар роума, аиҳабацәа роума, аҭакәажәцәа роума, рызегьы ршьапы иқәнаргылт. Акызаҵәык убри иацҵара сҭахуп. Владислав Григори-иԥа Ҭырқәтәыла даннеи, Анкара Аҭаҭырқь имавзолеи аҿы днеит. Убра ԥсышәала ҩыра хәыҷык аниҵеит ари аҳаҭыртә ашәҟәаҿы. Уи усҟан иҳазгәамҭаӡацызт, иҳаздырӡомызт, нас Бедиз Кәарцхьариа-ԥҳа илыԥшаан, ицәырылгеит, ара ашәҟәқәагьы ирнылт. Абас даара имаҷуп, аха зегьы аҳәоит уа. Ус иҳәоит: Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала, аԥсуаа жәлар рыхьӡала ахақәиҭразы иқәԥаз аҳәынҭқар ду Аҭаҭырқь изиҳәа. Амала, усҟан цқьа ҳазымхәыцит, аха нас аратәи ҳаибашьра, ҳаиааира, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аамышьҭахь, наҟ-наҟ ихы иҭаз, игәы иҭаз рызегьы убра ишиҳәаз, убри цәаҳәак аҿы иубоит. Аԥсуаа жәлар рыхьӡала, Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡала ҳәа. Ас цәаҳәак рыла. Убри аԥхьан исҳәоз иаԥушьыр, убра ианиҵаз, убасҟан, абри Аҭаҭырқь имавзолеи аҿы, иажәақәа рыла, ихымҩаԥгашьа рыла, ҳажәлар ргәаҿы рхаҿгьы ианиҵеит. Уи аиааира дуӡӡоуп, аиаша шәҭахызар. Сара нас ашкол санҭаз аамҭа аахышьҭа сыҩуеит иахьынӡасылшо ала. Раԥхьа ашкол газеҭқәа рҟны изҩуан, уаантәи ашәҟәқәа рахь сиасит, аха иаҳа интересны исымоу, хықәкы хадас исымоу аԥсуаа, кавказуаа рҭоурых, ркультура иазкны аҭҵаара шәҟәқәа сымоуп имаҷымкәан. «Алашара» ахьӡынгьы журналк ҭсыжьхьеит Ҭырқәтәыла. Абри ароман сара, ароман зҩуеит ҳәа гәҭыхакгьы сымаӡамызт аиашазы. Аха ахҵәара иазкны схәыҷра аахышьҭа иеизызгаз аҳәамҭақәа, иалыздраауа адокументқәа аҭҵаара шәҟәны иҭызжьып ҳәа ус сазхәыцуан. Аха нас гәаанагарак соут. Абри аҭҵаара шәҟәқәа адунеи аҟны убасоуп ишыҟоу, аинтерес змоу рыда ауаа аԥхьаӡом, ауаажәлар. Аха сара исҭахын абри ахҿара ҳажәлар ирдырыр ицқьаны. Ассимилиациа аԥхьа аҟынгьы убри, ишԥарҳәо, даара мч дуны иҟалоит ҳәа. Убра сназгаз ԥыҭкгьы абри «Ацынҵәарах» аҭырқәшәахьы сара еиҭазгеит 1990 шықәсазы. Убри анеиҭазга, убри «Ацынҵәарах», нас, «Ацынҵәарах» амч ззымдыруа дыҟоума, адунеи аҟны шаҟа бызшәахьы еиҭаргеи, ахҿара ажәабжь абриаҟара ибзианы, абриаҟара ҳара иаҳтәны аӡәы изиуеит ҳәа сара сазхәыцӡом. Аха убра сара гәаанагарак соут. Нас Баграт ду, Баграт Шьынқәба ду «Ацынҵәарах» аниҩуаз, иара диаспора дымцаӡацызт. Ҳдиаспора, нас, ашәҟәқәа рҟынтә идыруан, ажурналқәа дзыԥхьаз аҟынтә идыруан, ажәабжьқәа рҟынтә идыруан, аха иара дымцаӡацызт. Убри азы «Ацынҵәарах» уанаԥхьо убри гәоуҭоит. Арахь иазку зегьы даара иҭкааны, ицқьаны зегь рыла иаҟоуп, аха адиаспора иазку иаҳа адетальқәа иӷаруп сҳәароуп, иара изгьы иԥхашьарахар ҟалоит, аха иаҳа имаҷны ихы иаирхәозшәа избеит. Убри гәаанагарак соут, нас, усҟан. Абри ароман аниҩуаз, абра адиаспорагьы дзаандаз, абра иҭиҵаандаз, ҳҭаҳмадацәа, аҭакәажәцәа, нас, усҟан рыԥсы ҭан реиҳаҩыкгьы, убарҭ дызрацәажәандаз ҳәа гәаанагарак сыман. Абри исҳәаз аҩ-гәаанагарак акы, еизызгаз аҳәамҭақәа, иалыздыраауеи, архив документқәа, абри «Ацынҵәарах» исынаҭаз агәаанагара еидызкылан, мышкы ус сазхәыцт. Романкгьы акәӡамызт, ажәабжьк зҩып абас иҭбааны, ахҿара иазкны ҳәа. Саалаган, саналага ус сҳәеит: уара, сара сроманистӡам, ибзиаӡаны изымҩит ҳәа аӡәгьы ҽыԥныҳәа сиҭаӡом. Аха изҩыр инхоит, абри еизызгаз иӡӡом, аҳәамҭақәа изҩыр инхоит, романк зҩып, аӡәы дмаԥхьар даҽаӡәы даԥхьап, иалыздыруа аӡәы ихәап сҳәан, убас амҩа сықәлан, раԥхьатәи сроман, ишԥарҳәо, ахҿара иазку ароман «Сыхдырҵәеит, сыхҿараххеит» зҩит раԥхьа. Аха нас уи аамҭа кьаҿк иатәын, ахҿара ашьҭахь шықәсыки шықәсатәи. Ус сазхәыцт, абри иахьанӡагь исзаагома, атәым жәҩан аҵаҟа, ҳабацәа уаа ианзхыҵ аҟынтә иахьанӡагь ҳауаажәлар ирхыргаз иахьанӡагь исзаагома, сазхәыцын, абри ԥшьа-томк ала исыӡбоит ҳәа сазхәыцны, нас амҩа сықәлан, аҩбатәи зҩит, ахԥатәигьы зҩит, абыржәы ааигәа иҭрыжьуеит, аха ԥшьа-томк ала иахьанӡагь сааиуеит ҳәа сазхәыцуан, хха-томк салгахьеит, бжьы шықәсоуп иззыҩыз. Исыздырӡом, уи ароман иахьанӡагь иаазгоит ҳәа салагар, уи снарбоит, 50 том зҩыргьы сзалгаӡом, иахьынӡасылшо ала, уигьы сышәҟәқәа ирыԥхьаз ажәа ахьрысҭаз азы, аԥшьбатәи атомгьы иҩны ихсыркәшоит ҳәа сазхәыцуеит, уи ахҿара иазку сроман. Аха уа гәҭыхас исымаз егьи ацсҵар сҭахуп, сара атәым жәҩан аҵаҟа сиит, атәым дгьылқәа срааӡеит, нас, ишысҳәаз еиԥш, ҳабацәа ирхыргақәаз, изхызгақәазгьы дналакны сара саб иандугьы, издыруаз рацәоуп, ирҳәақәаз исаҳазгьы рацәоуп. Убри аганахь ала ԥыҭк акы иахәоит ҳәа сазхәыцуеит сроманқәа, сыздыруам, уи сгәаанагарас исымоу убри ауп. Аԥсшәахьгьы Оқҭаи Ҷкәатуа еиҭеигеит, ижәдыруазар ҟалап. Аҩ-томк, актәи егьи аҩбатәигьы, Оқҭаи Ҷкәатуа еиҭеигеит, ахԥатәигьы абыржәы даҿуп, издыруа аҟарала. Иалшар, сыздыруам, ахха-томк еидкыланы шәҟәыкны ԥсышәала иҭрыжьыргьы, ицәгьас избарым ҳәа сазхәыцуеит. Ирхыргеит. Џьоукы иӡхыҵит, џьоукы изыӡхымҵӡакәан Амшын Еиқәа иагеит. Иӡхыҵызгьы уа абзиа иақәымшәаӡеит, даара проблема дуқәа рыла. Иахьанӡагь, иахьанӡагь ҳмыӡӡакәан ҳааит. Абри даара ус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳажәлар ирылдыршаз саназхәыцлак, аҭоурых ҭызҵаауа аӡәы иҳасабала исҳәоит, мамзар саԥсуан исҳәоит, мамзар адунеи иалыздыруа, адунеи тәылауаҩны аӡәы ихаҭыԥуаҩны исҳәоит. Абри иаҳхаҳгаз даара проблема дуқәа рҟынтәи иҳалҳаршеит, иахьанӡагь ҳааит. Иҳамҳәоит, џьоукы ирҳәоит, адиаспора аҟны 300 000-ҩы аԥсуаа ыҟоуп, џьоукы ирҳәоит 300 000-ҩы, џьоукы ирҳәоит 200 000-ҩы. Ҳахьынӡаҟазалакгьы, ҳаԥсуаны ҳанхеит иахьанӡагь. Аха абыржәы ассимилиациа даара иӷәӷәаны иҳасит. Диаспора аҟынгьы аԥсуаа ақалақьқәа рҟны инхоит, ушьҭа ақыҭақәа рҟны инхо даара имаҷхеит. Ақалақьқәа ассимилиациа аганахьала даара аус ауеит, амч амоуп. Уара ушьҭа маи 21 ҳазыԥшны, мышкы иаҳгәаларшәаны, иалыздраауеи, ҳабацәа ирхыргаз аӡбахә ҳҳәаны ҳаимлысыр аиҵкыс, уара абри иҳауз ахәрақәа ишԥаҳахәшәтәуеи? Маи 21 мацара акәӡам. Ашықәс зегь рыҟны абри ҳазхәыцны, иалыздраауеи, абри ахәшәтәра, изакәи раԥхьа игылоу, зыԥсадгьыл иацәыӡыз аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь раагароуми? Нас уаҳа иаҟоузеи адиаспора иахьанӡагь иааҳгаз? Ҳаԥсшәа ыӡуеит даара иӷәӷәаны. Диаспора мацара аума, ҳаԥсадгьыл аҟынгьы иӡуеит. Ҳабызшәа ахьчаразы иҳалшараны иҟои? Аԥсны аҳәынҭқарра иҳамазаргьы, иахьа иӷәӷәаны иҳамазаргьы, иӷәӷәаны ишьақәҳаргыларгьы, ҳуаажәлар аҟамзар абра. Абри аҵыхәтәантәи иҳахьыз ақырҭцәа шҳақәлаз еиԥш, апроблемақәа ҳаԥхьаҟагьы иаҳзыԥшуп уара. Аха абра ҳара ҳаӷәӷәахар, абра ҳаизар ҳаԥсадгьыл аҟны, аԥсуаа изаауа даара изымаауагьы, убра данаауа аамҭа аҟынӡагь даҳзыхьчар, ибызшәа ҳзыхьчар, иаԥсуара ҳзыхьчар, убри аганахьала ушьҭа ҳаибашьыр, ҳақәԥар, маи 21 ушьҭа, ишԥарҳәои, ахҿара символны акәӡам. Даҽазны Аԥсны ашьақәыргылара символны иалаҳхыр. Убри азы аусқәа ҳур ҳәа сазхәыцуеит, исыздыруам. Сара иркьаҿны исҳәозар убри ауп ушьҭа. Ҳаизап шықәсыкала знык, диаспора 10 000, 20 000 еизоит, ара ҳаизоит, иааҳгәалаҳаршәоит алахьеиқәҵарала, нас абраантәи агәырбжьара ҳаныбжьалалак зегь рыла иаҳхашҭны ҳаимлысыр аиҵкыс. Алҵшәак алаҳхыр абри асимвол маи 21, ҳаԥсынгьы шьақәҳаргылоит, ҳаԥсуарагьы ҳахьчоит, ҳабызшәагьы ҳахьчоит ҳәа сазхәыцуеит. Маи 21 мацара акәӡам. Ҳара ҳҭоурых ҳаназхәыцуа, рыцхәқәа зегьы ишахәҭоу иаҳгәалаҳаршәароуп. Ҳажәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ҳарызхәыцроуп, изыхҟьаз еилаҳкаароуп. Даҽазнык убри аҩыза арыцҳара ҳақәымшәарц азыҳәангьы ҳхы аҭыԥаҿы иааганы уаҩҵас ҳаидгылароуп, ҳарыцҳаибашьароуп. Ҳкамеибажьроуп, ҳахьаазаалак. Есымша исҳәоит сара, абра акәын дахьцәажәоз Чықәниа Џьамал ҳаиҳабы, иԥсаҭа бзиахааит. Австралиа даҟазар ԥсуак ишьапы мӷык алалар, абратәи аԥсуа игәы инархьуа аҟынӡа ҳаибабашьа аҟазароуп иҳәон. Иахьа ҳахьаазаалак, Аԥсны ҳауама, Ҭырқәтәыла ҳауама, Америка ҳауама, манда даҽаџьара ҳауама, ҳазегьы Аԥсны ҳауашәа, ҳҳәынҭқарра ҳазхәыцны, ҳажәлар ҳрызхәыцны, ҳаԥеиԥш ҳазхәыцны ҳанеидгыла, маи 21 аԥхьан аиҳабы Ҳаири ишиҳәаз еиԥш, абри аҭоурых иҳахҭысыз арыцҳара дуӡӡа ахьҵәыуара акәымкәа, ҳажәлар рԥеиԥш атәы анаҳҳәо, ҳажәлар рырхынҳәра ҳанеигәырӷьо амшны иҟалароуп ҳәа убас сазхәыцуеит. Маи 21, арыцхәқәа зегьы иаҳзеиԥшуп аҳәеит, аха даҽакала иҵегьы инарҭбааны, ҳажәлар мацара ракәымкәа, адунеи жәларқәа абри арыцҳара рхаҿы, ргәаҿы инаҳгаратәы имҩаԥаҳгароуп. Ҳара ҳзықәшәаз арыцҳара даҽазнык ҳақәшәар ҳҭахымзар, убри уаҩҵас иааҳрыԥшыроуп, ажәларқәа зегьы еилыркааратәы иҟаҳҵароуп. Ҳаргьы убри ала нас аҭоурых аԥышәа дуӡӡа алхны, ҳаԥхьа ашьаҿа ӷәӷәақәа ҟаҳҵароуп. Даҽакы иацсҵар сҭаху, убри сгәы иҵхоит есышықәса, абра абыржәы убри схы иархәаны ҳаиҳабыра раԥхьа инаргыланы ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп, ажәалагалак аҳасабала. Есышықәса маи 21 азы абра ҳааиуеит, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит, иҳацәҭахаз ҳгәалаҳаршәоит. Сара исҭахуп абра ҳанааиуа, иахьа ҳазхазҵаз, зегьы рыла иҳавагылоу, иҳадгылоу аҳәынҭқарра ду ацҳаражәҳәаҩгьы абра дҳадгыланы дааины ашәҭқәа ҳацышьҭеиҵарц сҭахуп. Убри кырӡа аҵанакуеит, ҳажәларгьы наҟ-ааҟ даараӡа ргәы иахәоит, раҳа ҳаизааигәанатәуеит ҳәа убас агәаанагара сымоуп.